Labban dēinan, sta ast debīkan azzaran Śniardwy, anga Spirdings, anga Spridings, as dabber ni waīda, kāigi sta turīlai būtwei prūsiskai, as stan dabber prawerru ka nika erzinātun. Šandēinan iz azzaran dumja spārta wētra. En stesmu deīktu, kwēi as asma teinū, as mēri, ēit arāiks sirzdau jātawjans be galīndans. Beggi debāi mazūriskai azzarai ast kāigi stas swints arāiks sirzdau jātawjans be galīndans. As stalāi teinū na ainuntkawīdan salan, bēi skaitāwuns, kāi pōliskai šandēinan salā ast bilīta Platī Salā. Panzdau wīrst dirīwuns, kāigi ānkstai sta bēi. Stan deīktan spārts palīgus Swintainai. Debīks garbs kīrsa azzaras krantan. Stwen, kwēi ast tūlan laiwīkai, en stesmu deīktu, ainuntkwēi dabber tālis būlai Niklaukai. Stawīda ast mazzi insā reportāži iz mazūriskans azzarans. Iz debbans mazūriskans azzarans, pa kawīdan prēit arāiks sirzdau jātawjans be galīndans. Wisēimans ērdiw.